Ha ku na sipali sikolo, mu ye kwa mundui madala. Koze ni bulelanga nze u ye. Ku bala ndi ku eza ikama. Ona fo u talimezi mwana nge ku ni sinyeza. Kale ku waya lindombe ku fusa lilele kamani. Siya, ni siye wa ni nyanganisa ni bata ku bala. Ni ku buze puzo. Puzo mañi ye u ka ni buza, buza. Kubu u kona cwañi ku i beya mwa fridge? Ha ni zibi. Ku i pumapuma cwañi ku i beya? Donki u kona ku i beya cwañi mwa fridge? It's a simple question ye ni buzize. Ku i pumapuma cwañi ku i beya mwa? Adamu, ku teba sikolo. Ku zusa mwateñi kubu, kono ku beya mwateñi dubu. U lihata wena. Ni ku buze hape. Buza. Lifolofolo kaufela, se li ile kwa mukiti. Cwale ye shota kwa mukiti. Kwena, esi ki ye ipila mwa mezi. Ki buhata bo. Ki donki, esi ki yona ye u beile mwa fridge. Ha u to fita fa nuka, ha ku na mukolo, ha ku na ku siata. Ha ni koni ku sila. U bata kuli i ni ce kwena. Kono ne ni ku bulelezi kuli lifolofolo li ile kwa mukiti. Ni siye, zwa fa. Wa ni nyanganisa. Zwa. Kamutoka zingi akazuli. What type of plane is this? This is plane. Ha ku na sipali sikolo, mu ye kwa mundui madala. Koze ni bulelanga nze u ye.